Кир чок далай эртеминиң эргелиг ээзи, шулбустуң төвүн арттырбайн базар чогаадыкчы Чажыттың ээзи, Харлыг оранның мергенниглериниң дээди каастакчызы, таваңгайыңарга мөгейдим. Ам болза төвүт дыл кырынга болза чугаалаар, номчуур болза, шак мындыг бооп турар. Төвүт дыл кырынга. Ам төвүт дыл кырынга черле болза шак мындыг бооп турар. བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དམིགས་མེད་བརྩེ་བའི་གཏེར་ཆེན་སྤྱན་རས་གཟིགས། དྲི་མེད་མཁྱེན་པའི་དབང་པོ་འཇམ་པའི་དབྱངས། བདུད་དཔུང་མ་ལུས་འཇོམས་མཛད་གསང་བའི་བདག་གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག་རྒྱན་ཙོང་ཁ་པ། བློ་བཟང་གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། དམིགས་མེད་བརྩེ་བའི་གཏེར་ཆེན་སྤྱན་རས་གཟིགས། དྲི་མེད་མཁྱེན་པའི་དབང་པོ་འཇམ་པའི་དབྱངས། བདུད་དཔུང་མ་ལུས་འཇོམས་མཛད་གསང་བའི་བདག་གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག་རྒྱན་ཙོང་ཁ་པ། བློ་བཟང་གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། Чаа, моон ам тыва дылынга тайылбырлап номчуп берейн. Бо чүвени бижип турар мен. Чаа. Бо болза бурунгу судурдан ушта бижилге бооп турар. Арыг эки оранга баарының аргазын айыткан судурдан, бурунгу судурдан ушта бижилге. Бо судурну бижээн кижи болза, Чадаананың Үстүү-Хүрээзиниң улуг лама башкылары бижип каан, херек кырында болган чүүл бооп турар, төөгүде болган чүүл. Ынчангаштың мону оозун бичии элээн тайылбырлап берип, номчуп бээр кижи-дир мен. Ынчангаш ам мында бижип турарывыс болза, арыг эки оранга баарының аргазын айыткан судурдан ушта бижилге. Кижи бо назынында кезээде-ле буян кылып чорза-даа, өлүр үеде нүгүлдүг бак сеткили өөскүдүп өлүр болза, кылып алган буяны өрттени бээр. Бак чаяанга төрүттүнер кижи буянныг сеткили өөскүдүп өлүр болза, амыр-чыргалдыг чаяанга төрүүр деп номнаан төлээде, өлүр шагда хайыралыг эдилелдерден, ажы-төл болгаш өжээнниг чүүлдерден сагыш-сеткилиңни арыгла. Ажынар, хорадаар, ыглаар-сыктаар дээн чергелиг кулааңга дыңнатпа. Өске чүнү-даа бодавайн, сеткилиң будулдурбайн, чүгле лама башкы, бурган-сагыызыннар мени эки чаяалгага чедирер боор деп сүзүүң быжыг тут. Өлүр үеде човулаң улуг болза, буяным чок кижи боор мен бе деп черле бодава. Моон соңгаар эрттирер нүгүл, бак чүүлүмнү ам бо назынында бодум-биле хилинчектенип эрттирип турарым ол-дур деп билип ал. Соңгу назыныңда Каңдан, Качык, Дываажаң оранынга төрүттүнерин күзеп, чалбарып, ол үеде аъш-чем сагындырза, ол Бурганның чеми-дир деп бодап сагын. Баштай мага-бодуң кошкап, черже кирип бар чыткан ышкаш болур. Ол үеде айдыс, үрүле бар болза, аскыңче уруп чип алза эки. Сагыжыңга довурак куттунуп турар ышкаш кынны берзе, довурак мага-бодунуң амызы хураалып турары ол деп билип ал. Ол үеде чөөн чүктен Дожу-Чымба деп бурган келир. Ону хөй бойду-саттыва бурганнар хүрээлеп алган келир. Ол бурган көстүп келзе, оон коргуп болбас. Сеткилиңни «Мени чөөн чүктүң бурганнары Каңдан ачык дываажаң оранынга чедирзин, амытанга дуза чедирер кижи болуйн» деп чалбарың. Ооң соонда аас-думчук кадып, эриннер бырыгайнып. Бажыңда сугнуң чиргилчини ышкаш ыш дола берген дег болу бээрге, суг мага-боттуң амызы хураап турар ол деп бил. Ол үеде мурнуу чүктен Аранчын-Йондан деп бурган эш-өөрү-биле кады келир, база-ла баштай келген бурган-биле дөмей кылдыр мурнуу чүктүң бурганнарынга чалбары. Ооң соонда нүгүлүг хөрээнден үнер, ынчан оран-делегей кыва берген дег болур. Ол от мага-боттуң амызы хураалып турары ол. Ол үеде барыын чүктен Айышы бурган өөрлүг келир, сеткилиңни оларже бода, мурнуку бурганнарга ышкаш чалбары. Оон хат хааңайнып келген соонда тыныш кыскалаар, ишкээр күш-биле тындырар, киргирээш ыыт үнер. Ам мага-боттуң амызы хураалган ол деп бил. Ынчан соңгу чүктен Доңгун-Човаа бурган келир, оларга мурнуку бурганнарга дег чалбары. Бо болза тыныш төнген, куруг агаар дег тодаргай чүве чок турар үе ол-дур. Ооң соонда хат-сырын чок черде чула ышкаш херел көстүр. Өлүр кижиниң чүгле чүрээнде доктаап турупканы ол. Ынчан медерел чок мөчээн кижи чанынга олурган кижи: «Сен бо орандан дүрген чорувут дываажаң оранынче» дээрге, ол кижиниң кулаа дыңнап чыдар, чүректе турупкан сүнезин ону дыңнааш, чөвээнден үнгеш, бурган куду тып болур. Оон ол кижээ билдинери аяс агаарга айның чырыы деген ышкаш ак орук, хүн үнерде кызып кээр ышкаш кызыл орук, дүн дүшкен ышкаш кара орук. Оон күскү булут тарап турган ышкаш, хос агаар аразында дег апаар. Ол өлгени ол. Мөчээн кижиниң сүнезинин шаптыктаптар сууртулар деп азалар бар. Кандыг-даа аргалыг шаптыктаптарлар. Оларга алыспайн, чүгле бурганга чалбары. Сууртунуң кижи сүнезини будулдурар байдалдары: мурнунда өлген төргүл-төрели болуп алгаш, аштан-чемнен деп кый дизе, барба. Улуг даг бузулган, далай суг черни шыва алы берген, арга-арыг өрттенген, улуг хат хадаан дег болур. Коргунчуг дүрзүлүг эрликтер бооп алгаш, ок-бижээн тудуп алган келир, черле кортпа. Бурган болуп алган, ха-дуңмазы бооп алган, орууң айтып бээли деп өөрүнчүг чаңнап келир, аңаа өөрүп болбас. Оларның аайынга черле кирбе. Баар ужурлуг шын орууңну будап каар. Олар мени будап тур деп билгеш, лама башкым бажым кырында, эки оран чедирзин деп чалбарың. Сууртуларның дүш азы илби-шиди дег хуулгаазынынга алыспа. Бажы өрү чоруур болза дээр, бурган ораны, доора болза кижи, куду баштанган болза бак чаяанга төрүүр деп номнаанда, бо бүгүнү ажыглап билгеш, лама башкы, бурганнарны кыйгырып чалбары.